لیکن دانا موٹا، دانا موٹا میں کہ اینو خو چلا کرے نا۔ ہاں۔ ہمو خاطر دا، اچھا۔ دا انت سیزن تو دا سکری دا عربی انت سے؟ عربی ٹی ہو سر۔ نن اچھا۔ پان دا وش کلونٹ بلوچی ٹی پارہ دا سر، موزاتی؟ نن ہلینی، ہاں، دا موزاتی سر۔ اچھا، دا انت انگور سے؟ دا روبی گلابی۔ ہاں، روبی گلابی، اچھا، جی۔ ٹھیک، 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 صحیح، صحیح۔ دا اینو کرین، داسہ کننگ ٹی بور کرین، داسہ کرو۔ ہاں۔ دا بھی کیک۔ اچھا، دا پلس کیک دا؟ ایونو پلس مریک سر۔ دا بھی کیکٹس اسے؟ سر۔ ارا؟ دا۔ نہ، نہ سر۔ ہاں۔ دا ایونو پلس۔ اچھا، ٹھیک۔ سر۔ دا نازبو۔ ہاں۔ دا اچھا، گلی دا اودے۔ پلس کیک دا؟ ہاں سر، دا چلا۔ نا، ہاں انت سر۔ لوکاٹ۔ لوکاٹ کرے نی فروٹ؟ ہاؤ سر۔ ہاں۔ انت ربئی۔ ربئی ہو؟ جی ہو۔ ہلاک تو تیار ہو؟ ہاؤ سر، تیار ہو، بالکل ہلاک، بالکل پوری نا قابل ہو۔ یعنی ہلینی پارہ تا بلوچی ٹی، لیکن عربی ٹی دادے پارہ سکری، لیکن دا سعودی عرب آن تو کہ سر۔ اچھا، سعودی نا، ہاؤ سعودی سر۔ ورائٹی سے ہو؟ ہاؤ سر، ہمیں کہا تو کہ دا۔ دا جگہ نا سفر۔ بھائی صاحب، دا انت مچ سے؟ دا سر پارہ عجوا، دا بھی سعودی عرب مدینہ غان برو۔ دا عجوا ہو؟ ہاؤ سر۔ اچھا، دا سعودی عربیہ سنو سر۔ ہمیکا ایسونو فروٹ سر۔ کیک کپک؟ کیک سر۔ مالو اسہ ارا سال کریسس۔ ہاں۔ ولدا داڑے اسٹ ئس بس بلوچ ئس مچے پائے، ماہر ئس اسہ پا ارے تہ جوڑ تہ کاٹ کرے تہ بس ہموکا پدا 2 سال ئے کننگ ٹی۔ خیر، دا بس کرو، بروکا کیک انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ ہاں، دا۔ اچھا، او داڑے خاص کر خضدار ٹی دا بہترین مریک سر۔ خضدار ٹی مریک جوان، ہاں؟ ٹھیک ٹھاک مریک، کل آن زیادہ ہاں۔ خضدار ٹی داڑے برم کیک سر۔ اچھا، کیک بس کون؟ ہاں سر۔ دا بسم اللہ۔ واہ۔ ہاں صاحب، دا پلاسٹک نے خلکوس تا؟ دا پھر نا سر، پھر کے سیفٹی کے چکا۔ اچھا، پھر نا سیفٹی۔ پھر نا دا، داسا انت تیار ہے نا، پھر لگا خراب مریک۔ طریقہ دادے، ہاں؟ جی ہو۔ دا پلاسٹک اٹ۔ اچھا، حاجی صاحب، دا انت مالینی، ہاں؟ ہاں، مالینی ہے، سر۔ دا ننا بلوچستان نا ورائٹی سے دا؟ ہاؤ سر، دا ننا بلوچ نا مکران نا تو کہ لیکن جوانو گڑاس، سر۔ ہاؤ۔ اسٹ دا ایلو دا مزاوتی دا خضدار ٹی ٹھیک ٹھاک مریک دا، سر۔ اور دا مزاوتی؟ کس کے، ہاؤ سر۔ بھائی، خضدار ٹی مریرہ؟ ہاؤ سر، خوب بریک۔ اچھا، دانا خوبی، سر، دا نومبر ٹی تیار مریک، داسہ کچا ہے، سر۔ نومبر ٹی تیار مریک، سر، دا۔ ٹھیک، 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 ٹھیک۔ جی ہاؤ۔ یعنی ہندنو ہلار خلکنس کہ سٹیپ بائی سٹیپ تیار مریرہ جی ہاؤ۔ نی شش ربئی سے۔ دا ربئی؟ جی ہاؤ۔ دا جوانو ورائٹی سے، لیکن دانا پیریڈ کم مریک نا؟ سر، بس دادے تازہ تازہ کنوئی ءِ۔ او دا براکو گڑا سے، بھاز بہترین ءِ۔ بہترین ءِ سر، دانا ہلار بس تازہ تازہ بند۔ وش کلونٹ دا ہنین کلونٹ۔ دا وش کلونٹ، ہاں؟ ہاں سر۔ ہاں۔ جی ہو۔ بھاز ہنین ءِ؟ ہنین ءِ، او سر، کلونٹ تا ہنین ءِ۔ ہلار بھی مریک، ہلار تہ مست۔ دانگ اندہ نے دی ہمینگ نا۔ ہاں۔ دادے پارہ سر وش کلونٹ، یعنی ہنین، ہنین ءِ دانا کلونٹ۔ ہاں۔ ہلار تا مزہ کپک۔ صحیح۔ کلونٹ تا، کلونٹ تا جوان مزہ ءِ، ہاں؟ کلونٹ تا بسس بس کلونٹ تا کلونٹ۔ صحیح، داسا بس تشکیل مریک۔ کشکی سر، لگی او، کشکی۔ مچ اسٹریٹ سوڑے تہ کشکی انت خاندان خشک کشکی۔ دا بھی سر مکران انت۔ اچھا، مکران ورائٹی سے ہو؟ جی سر۔ دا والا رس۔ ہاں، جاوید۔ دا ربئی ہے، دا ربئی ہے۔ دا مسو۔ واقعی۔ جی۔ دادے، دا سر روڑی آن بروکے۔ روڑی سندھ آ؟ ہاؤ سر، دادے پارہ، انت پارہ، ڈنگ بھی پارہ تو اوفتا زبان ٹی۔ ڈنگ۔ او یعنی نیم تا ہلار مریک، نیم تا ڈنگ مریک، کلوڑ مریک، خشک مریک ہنداڑے۔ اچھا۔ اور بھاز بہترین ہلار یعنی اسے۔ سندھ نا ورائٹی داڑے لگیک، جی ہاں، سر۔ بلوچستان نا ہاؤ۔ او سعودی عرب نا؟ جی ہاں۔ دا خضدار نا؟ تقریباً پنچ دانہ دافتا ارے کم تو ہنداڑے۔ اچھا، پنچ درخت خلکونو دا۔ جی ہو سر، ہندافتا۔ ٹوٹل درخت آک نے اٹو؟ تقریباً 16 مچ آک سر۔ 16 مچو۔ جی ہو۔ پورنا اچھا، دا خیسونا وش کلونٹ تے۔ او، خیسونا وش کلونٹ تے۔ دا اٹ سال نا سے؟ دا سر، دادے 3 سال مریک سر۔ ٹھیک، ٹھیک۔ اور داڑے ہلار تقریباً 5 سال آ کیک سر مچ۔ اچھا، اچھا، دا فروٹ اٹ سال آ پتیک؟ دا سر 5 سال آ، یعنی داڑے خضدار ٹی۔ کل مچ آک ہندنو، 5 سال آ تقریباً تیرہ؟ ہندنو 5 سال۔ اچھا۔ مالو کپس۔ صاحب۔ او سر، دا ڈرپنگ سسٹم، دا سبزی کیرم ٹھیک ہے؟ ہاؤ۔ دا تے ڈرپ سسٹم دا۔ دا سر، دا ٹماٹر ہمو پاتر پارینے۔ دا ہمو شیڈ، شیڈ۔ ہائیبریڈ؟ ہاؤ سر۔ ہائیبریڈ۔ اچھا، دا ہائیبریڈ جی ہاں۔ ٹماٹر ءِ۔ دا داسکان خیر، داسکان ارے برف داسکان۔ ہاؤ، دا بھاز برف مفینس۔ ہاؤ سر، تقریباً دادے نن 5 تو مریک دا سر۔ ٹنل ٹی مریک نا؟ ہاؤ سر، ٹنل ٹی مریک، داڑے پیشن خس ہاؤ، داڑے مریک خلکوس سر، مریک، مریک مریک۔ سر۔ برم کیک صحیح۔ آ رنگوری؟ دا سر، بانس پنچ ہمارا پارش بلا نہیں۔ یا ریڈ گلوب۔ ہاؤ، ریڈ گلوب۔ اچھا، دا ریڈ ٹی تھا بھائی؟ ہاؤ سر، اسہ دانا ریڈ ٹی۔ صادق بھائی یار دا۔ ٹیسٹ ٹھیک۔ فون انت۔ نشان اختر دی۔ اور اچھا سر، داڑے لیمبو ہی مریک، خضدار خوبصورت داڑے بس، نشان سے لیمبو۔ بھائی صاحب، دا انتس لیمبو سے؟ لیمبو سر۔ جی۔ اچھا، دانا ماشاءاللہ، خضدار ٹی مریک، ہاں؟ مریک، ٹھیک ٹھاک مریک اور جوان برم بھی کیک۔ ہاں۔ اور دانت بھی ویلو مریک، دادے پارہ کاغذی لیمبو سر۔ کاغذی لیمبو؟ جی ہو۔ بس اچھا، بہترین، اچھا۔ سر، انت، اچھا۔ بس ای دادے کہ سمجھ بوجھ مرے بندغ خلے دا ورائٹی تے۔ ہو سر۔ خضدار بھاز جوانو علاقہ سے، جوانو موسم اسے تے۔ دا ہلینی سر۔ اچھا، دا مچاکو۔ اچھا، دا ہلینی سے۔ جی ہو۔ ٹھیک۔ دا چلر نا خوش اسے، ای اوڑان پد داسا نا سے۔ اچھا، دانا ارا خوش سال ٹی کرے۔ ارا سال۔ ہندا خاطر کمزور مسو دا۔ دا چلر دونے، دا مطلب نرما دا مطلب۔ ہاں، ہاں۔ ہندا خاطر دا دونے۔ اے مونا دا چلر داسا نا سے، دا سیزن نا سے، ای افینے تے۔ ٹھیک، ٹھیک، ٹھیک۔ اڑے دا چوری موری کشیر سادا۔ اچھا، حاجی صاحب، دا زیتون اسے؟ زیتون، جی ہو۔ اچھا، دا ہمے زیتون ءِ کہ دانا زیتون مچہ چنکو دا، دا تیل پیشتنگک دادا۔ تیل پیشتنگ داڑے سر۔ دا تیل والا ءِ۔ تیل بھی پیشتنگ، آچار بھی کیرہ تا۔ او آچار ہرا کہ بھلا انت ءِ تا۔ او۔ زیتون ءِ او دا کیرے آچار جوڑرہ، جی۔ سرکہ۔ او۔ دا خان سا بھرم کرینے ٹھیک ٹھاک۔ سر بھرم کرینے جوان۔ اور بسنگ ٹی ہم داسہ دا۔ بالکل۔ دا خضدار ٹی مریک، ٹھیک ٹھاک مریک۔ خضدار ٹی، ہاں؟ جی، فصل بھی صحیح مارک۔ فصل ہو؟ او۔ دا سر کرے دا چھٹا۔ اچھا، دا سلطانی پسی ءِ؟ ہاں سر۔ دا امریکی اسے؟ ہاں، امریکی سر۔ ورائٹی سے؟ ورائٹی سے۔ داسہ ختم مس۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ چھٹا۔ ٹھیک، ٹھیک، ٹھیک۔ صاحب دان تس تلافس؟ تلاف دیر، دیر کے سر رخت آتے کو۔ اچھا، دا ہاں انت کرینس، ڈرپنگ سسٹم کرینس، دیر بھاز کم کنک اور رخت آک سر صحیح دیر کنیرو۔ تقریباً بھاز کنی اور رخت بھاز گروتھ کیک داڑا سر، ہرا ڈرپ سسٹم ہے نا، ہاؤ۔ گڑا بھاز دیر ہم بچک دادا۔ ہاؤ سر۔ اور دیر صحیح کنک۔ دیر نے بھی بچک۔ باقی بوچ موچ ہم مفک۔ بوچ مفک سر، بالکل۔ ہاؤ، ہاؤ۔ حقیقت ہے۔ سر۔ مزاتی ہاں؟ ہاؤ سر، دا مزاتی سے۔ یاد کوما یار؟ جی ہو۔ دا پلاسٹک دا سیفٹی کی دا؟ پھر نا خاطر سر، ہو؟ پھر آ بچک۔ یو خراب کیک تے پھر سر۔ ہاں۔ جی ہو۔ ہمارے دانا اسہ خوش سر تقریباً زکریا صاحب، مزاوتی نا اسہ خوش تقریباً 1 من، 1.5 من اس کم مریک اسہ خوش تا وزن تا۔ دا پاٹ ہندا خاطر تسنن تا کہ ہندا سیفٹی ہم پنی۔ کلو اسٹ تا۔ ہاؤ سر۔ اچھا، دا وزن تورنگ کپک دا بوٹ ہاں سر، او تپک تا، دا پاٹ ہم مگر تورنگ کپک تا، بھاز وزن دا۔ داری بھی تسنے دا۔ جی۔ او سیفٹی ہے۔ اچھا، دا ڈنڈا ہم؟ ہاؤ سر، دا سیفٹی کی۔ ہاؤ سر، ککڑ کن تو مارا بھاز اسکہ، دا وزیر اعظم پروگرام کہتے سر ککڑ۔ ہاؤ۔ لیکن بیمار مسو۔ سال سال رو پد بیمار مسو، کس دا ہم وخت پدا بچو کو دان مارتا۔ اچھا۔ حاجی صاحب، دا ٹوٹل رخت آ نی ڈرپنگ سسٹم آٹو؟ سر، رخت آک بھلا رخت آ کرے، او دیر تیوہ تا۔ ہاؤ۔ ایلو چنکا رخت آک، ایلو سبزی ڈرپ سسٹم ٹوٹل۔ اچھا، دا ڈرپ آتے ہرا کیسس؟ دا سر لاہور آ ترفنگ تا۔ ہاؤ، جی۔ اگر اسٹ ئس دا ڈرپ خواہفے تو لاہور آ خواہفنگ۔ او لاہور آ بریک، اسلام آباد آ بریک، اینو اسلام آباد۔ گاڑی کار ٹریفک ءِ، ہاؤ۔ گاڑی کار آتیرہ بریرہ۔ پورا دنیا ٹی نا ڈرپنگ سسٹم جی، لیکن سر، نن ہو سر۔ ہمو اور داٹی سر بھاز فائدہ انتے، اسٹ تو خضدار ٹی دیر نا بھاز بحران ءِ۔ ٹھیک ہے۔ داڑے دیر نا بچت مریک داٹی بھاز۔ ہاؤ، ہاؤ، ہاؤ۔ تقریباً یعنی ای تو پاوہ 80% دیر نا بچک۔ اچھا، محنت بھی کم ایٹی تا او ولدا؟ سر، محنت بھاز کم ایٹی تا۔ محنت دا اسہ دارا دا خوبی سے، بوچ اسل مفک ایٹی تا۔ بوچ دا مفک، ڈرپ سسٹم آ دا کیسہ نا، بوچ بالکل اف تا۔ بس واہ۔ مفک تا بالکل بوچ۔ اور اوٹی فصل بھی عمل کیک بھاز۔ بایدے کہ ننا ہرا کہ کسان آکو، فارمر آکو، جی ہو۔ ہندے نے فالو کیر۔ ہو سر۔ دادے دا کرے، دا زبردست اسٹ گڑاس، تو جی ہو۔ دیر صحیح درخت آک تا کنیرہ، ہو سر۔ فصل آک تا۔ دیر بچت ہم مریک۔ بالکل۔ اور محنت ہم داٹی کم ءِ۔ محنت بھاز کم ءِ سر۔ کم ٹائم ٹی تینا زیات زیات درخت ءِ دیر تننگ کیسہ۔ اور دا، ای ہر کنا اخہ دا فصل اسر ای تینا یوریا تفرہ۔ اچھا، یوریا ہو؟ دیسی ہو۔ یوریا اسل افتا بالکل اس ٹچ۔ یعنی کہ کد ہو؟ تیستا۔ تینا کد، تینا جوڑنا، ہاں۔ مئی نا کد ارے دادے۔ ٹوٹل آرگینک انت، ہاں؟ سر، تقریباً۔ اچھا۔ یعنی یوریا تو افتا بالکل۔ ہو۔ دا اخس کہ داڑے کنا رخت آ کنے دافتے ٹی اسل یوریا شاتہ۔ بالکل دا تو کدو؟ او سر دا کد، مئی نا کد۔ اچھا، دا تازہ ءُ کدو یا سڑوکونو؟ نہ، نہ، سڑوکونو سر۔ سڑفسہ تا او؟ دافتے آتینا داڑے کھڈ کینہ تا، مسہ چار تو مرہ گڑا اوکان پد کشنہ گڑا فصل آ تازہ شاغاسہ گڑا پوکیرہ؟ نہ، نہ، تازہ مزہ کپک سر۔ ہاں۔ بے بھی کیک، بے تا طاقت مفک سر۔ اچھا، بے ہم کیک او طاقت ہم مفک تا؟ جی ہو۔ ٹھیک، ٹھیک۔ کھڈ تیٹی دفن کتہ یا پلاسٹر ہو۔ یا شاتہ۔ دا ہندو دا وانگڑ کرینو؟ اچھا، دا سبزی ہم کونی سے داڑے؟ ہاں سر، سبزی بھی تینا کینہ۔ سبزی داڑے دا ٹماٹر ماٹر، دا وانگڑ، دا اچھا، ٹماٹر، ٹماٹر نے ایسا کہ دا، ہاں دا سر، دی دا۔ بالکل۔ داڑے بھی ایسا دا ختم مس دا۔ دا ننا ملکی ٹماٹر ختم دا توت سے؟ دا سر شاہ توت سے۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ جی ہاں۔ اچھا، دا مچ خشک مسونے، وجہ انت دانا؟ دا سر اینخو دا ڈبل سیزن کرے۔ ہاں۔ ولدا دا موسم نا وجہ غان دا خشک، ایون ہر سال کریکہ، لیکن اینخو مال ہوتے نا۔ داند ارا ورائٹی دا؟ دا روڑی نا مچ ہمو انت سر، روڑی نا مچ۔ ٹھیک، ٹھیک، ٹھیک۔ اچھا حاجی صاحب، دا انت اسہ پلاسٹک سر، تخنوک تہ؟ دا ایئر لیئرنگ دادے پارہ۔ ایئر لیئرنگ۔ جی ہو۔ تو دانا فائدہ انت ءِ؟ دانا فائدہ دادے، دا تقریباً 40 دے ٹی نا رخ تیار مریک۔ دا کتئی ٹی کاٹ کے داخس اینچ دا کدہ نا چھلے خلک۔ ولدا دا ٹی کوکو پیڈ مریک، دا زرس کدہ نا شاتہ، زرس مش مکس کتہ۔ ولدا داڑے دیر شا مکس کتہ، لچام آ ہاں۔ کتہ۔ گڑا داڑے دا پلاسٹک کاٹ کننگ نا ضرورت اف تہ؟ جی سر۔ کاٹ کننگ نا ضرورت اف تہ؟ نہ، نہ، کاٹ کننگ۔ ہاں، ہاں۔ بس داڑے روتہ کشک داڑے؟ ہاں، داڑے دا روتہ کشانہ، ولدا دا کٹ سرنج اٹ دیر ایتہ۔ اچھا۔ 50 دے آن پد دا تیار مریک۔ نہ، سے اخس دیر ایتہ اوڑے؟ تقریباً 5 لیٹر ایتہ، 5-6 لیٹر، 5-6 سی سی سر، سوری۔ سی سی نہ، اٹ وخت آ دیر تروئی تہ؟ تقریباً 10 دے آ، 15 دے آ پد دیر ایتہ۔ ٹھیک۔ اچھا، جی۔ دا درخت اسہ قلم ءِ خلیر زمین ٹی اور ایٹی داٹی انت فرق ارے؟ داٹی دا فرق کہ دا زو تیار مریک۔ ہو۔ اور ولدا ارٹمیکو سال بھرم کیک۔ ای ارے ہرا زمین ٹی خلیسہ تہ او بس 4 سال آ پد بھرم کیک سر۔ اچھا، ٹھیک۔ اچھا، ٹھیک۔ دا کہ تیار مریک، دا روتہ تورا، دا روتہ تیار مریک، دا کٹ کتہ، پلاسٹک تہ کشہ زمین ٹی ہندن۔ کٹ کتہ۔ واہ، ایئر لیئرنگ پر دادے۔